Na lobi na löstu. Ma löstu ta dë a lobi dendu. Nöö lobi na fii. Ma fii ta dë a lobi dendu. Dus lobi dë faantiwöutu. Dus nöö di soni dë hën ta mankei a wi kuma biibisëmbë. Un da konda u dee Saamaka sëmbë dee dë a liba së. Nöö kumutu, te u ta taki Saamaka, nöö u ta konda kumutu a Kambaluwa go liba. Nöö dee sëmbë dë dë möön bumbuu möön wi, sö u ta paati ën. Nöö de dë faantiwöutu. Ee i lobi wan womi, ee i lobi wan mujëë, nöö ee hën an ta libi bunu ku i seei, nöö i ta du di bumbuu fii dëën. Nöö hën da faantiwöutu. Te joo tuwëën, nöö de ta bai djai, mbei wosu, fosufosu de ta mbei wosu, koti goon, mbei boto, da gudu. Ma dee soni an ta beteken niks möön nöunöu fa u dë aki. Nöö dee wöu sëmbë dë taa a abi wan mujëë fëën, nöö hën a pai miii ku ën, nöö a o tuwë di mujëë, hën a bai wan djai, mbei wan wosu dëën. Dati wan taki hën da faantiwöutu. Dus nöö u musu sabi tu taa lobi dë faantiwöutu. Nöö di bumbuu di i abi, hën i ta du da di sëmbë di i bi piki ën taa i lobi ën. Nöö di faantiwöutu dë, nöö an toobi mi fa di womi dë, an toobi mi fa di mujëë dë. Libi ku ën ku di bumbuu di i abi a i wosu. Wan oto soni pasa lobi. Hën da lobi, hën kë taki taa mi o offer miseei da i. Nöö joo offer i seei da mi. Nöö te u mbei di buka dë taa woo libi ku useei, wa ta taki tööu, u ta taki wan lilasi, te wan sëmbë abi wan manu ku wan mujëë. Nöö libi ku ën ku di bumbuu di i abi, bifö di problem ko, be a sabi taa sö i bi libi ku ën a di bigi. Tei ten dëën, libi bunu ku ën. Nöö te i libi bunu ku ën, tei ten dëën, nöö te i libi ko popi sö möön oto fasi, nöö a taa, o, na sö a bi dë. Wan problem hën dë. Ma eti kumafa sisa taki dë taa, ee hën un dë, un mökisi, nöö dee mujëë mii boo taa un dë a lilasi, nöö baka wan jaa kaa, nöö un ta pika. Nöö dee sëmbë taa, ee hën wan go a matu seei, nöö hën boo ta pika. Nöö a möön bëtë be wan go döö. Hën mbei gaan së u dee mujëë, te mi ku de ta fan, te woo du di nazorg, nöö de taa baa, mi an a wan fii eti da di mujëë, mi taa nöö disa. Mujëë dë seei ja ta luku. Ma i si i koti kumutu, otowan djombo kai. Dati wan taki wa denda seei, nöö hën u ta pika. Nöö te u tööu wë, nöö na möön hogi nö? Ee hën ja fii, hën da ja faantiwöutu. Nöö disa, be otowan ko tei. Nöö un bo mbei möiti bo si taa ee ku wan sëmbë ta libi, nöö i dë faantiwöutu dëën, i na toobi andi hën a o libi ku i. I dë faantiwöutu dëën. Mi o taki di seei fu mi wan jaa longi. Mi dë a Matawai ta wooko. Hën wan mujëë ko a mi, a piki mi taa a kë ko duumi ku mi o. Hën mi taa nönö. Hën a ta fan dë, mi taa wë mi a mujëë kaa. Hën a taa ma di dë an ta taki noti. Hën mi taa kë, mi a wan mujëë kaa, nöö mi paamusi ën taa te mi ko aki ma o waka ku oto mujëë. Hën a taa wë i sa fa a ta libi ala? Hën mi taa di dë na mi bookohedi. Mi, an toobi mi fa hën a ta libi ala. Ma mi, a toobi mi fa mi ta libi aki. Nöö hën da di lobi di u ta taki.